Ƀuang yơh. Snăn mơh klei Aê Diê blŭ. Anăn lĕ Gâo Li, ñu Gâo Li dê tiap nanao kăč anei, kăč anei, ñu dui arăng. Dê dui lĕ, dê dui hŏng mnuih dê, dê dui hŏng yang jhat. Dua êlan ñu dui, nao gưm, dua êlan ñu nao. Anăn, Aê Diê ñăk mơh kơ klei, ƀiădah mnuih dê mčang ngă lah. Bơ anei si ngă, bơ anei kâo čiăng êmuh ih ƀiă, bơ anei, ti anôk ti ƀăng, ih dôk ti ƀăng ti leh. Kâo ti ƀăng Salot, Nrol, Krona. Salot hĕ. Bi sang anôk ih mơh, anôk ih dôk, dôk anăn. Wăn mô̆ anăn mơh hĕ. Bi sang anôk kơ Canada hĕ, bi sang anôk kơ. Hă, hă. Hiam mơh tơ mă bruă dih ƀiă, dih ƀiă anăn kâo. Bơ anei, tơ kiă tơ ih ƀuh ƀing ayŏng adei dôk ih anăn pơƀĭn hiưm pă lĕ sang jơnum lu mơh hă, anôk ih dôk anăn hă. Lu ba sa Aê Diê hmei anei mrâo mkra anei 2000, leh 2019 anei, lu mnuih ƀĭn sa Aê Diê mrâo mơh. Ơ hă. Bơ kiă tơ ih ƀuh anăn, si ngă kơ bruă, tơ ană tring ayŏng adei ană ƀuôn lan ta dôk čang mơai ară anei mơ̆ng anei pnăp hiưm pă tơ sang anôk anăn, ơi khua ta anăn William Thom djiê leh. Anei kiă tơ pơtlon ană kơ čua kơ djiê mơh hiưm pă ih lăng bruă ta mơ̆ng anei pnăp leh. Snăn, dôk anăn snei, anăn yuôm dê jing, dê tơthâo Khua Yang. Khua Yang tu anei snei, dê ih jing, ih Yôhan dĭ tlâo leh pơ năm. Kâo khăp dĭ bi dê tla tơ kơ mâo dôk ti dlông anak. Čiăng kơ leh kâo đăo anak ih mâo klei ti dlông anak. Khua Yang jing kdrông kơ drei. Mah anei jing kdrông kơ klei ngă klei kru. Dơ̆ng dê mah anei djiê dê đăm drei ơ bruă dê msĕ jing. Dah dê mdei bruă dê luč. Snăn. Snăn jing msĕ si, snăn jing klei bhiăn, klei bhiăn, klei kru ti ka kai. Mâo leh mah anei kơ jing. Dê đăm lui anăn yuôm dê. Dah ih lač, pă thâo kiê leh, ih thâo kiê leh, dah tam dai ya ta. Dê mdê mă lăn čar. Anăn ñu pia, anăn pia tiếp nối, tiếp nối, tiếp nối. Abraham pia, anei ta pŭn sang, kơ pia Abraham ta, pŭn ta rơmen tĕ mơh. Yơh leh. Dê anăn, dê tiếp nối, tiếp nối anăn kơ dê sang mâo klei mdŭn Aê Diê brei. Leh bi kơ Abraham truh kơ drei. Bruă mah anei ngă, leh kơ drei. Bơ kiă tơ, anăn. Yuôm leh, yuôm leh dê, yuôm leh dê mâo leh mah anei ngă jing. Drei leh mah anei ngă jing yuôm drei snei pia snei, yuôm drei leh. Gŏk người Tây Nguyên, nó dưm kơ drei. Gŏk người Buôn Ma Thuột drei. Tơdah arăng hŏng drei. Nó dưm drei. Gŏk anei dưm gŏk. Gŏk anei tăm lui gŏk. Dah lui gŏk. Kâo lŏ čang ơi, či kơ ite kơ dŭk ñu, ñu dŭk kơ ñu, či dŭk ñu. Gŏk anei ê dưi sin gŏk. Ê dưi sin gŏk anei ê tăm lui. Kâo sĭt kâo drei tăm lui mui ôh. Kâo gĭr, kâo ƀuh ai dê brei či lăn drei tăm lui mui ôh. Djŏ leh. Drei anăn anei mơi čang nă, nă kâo atâo dơgơ̆n anei. Klei phiăn pă ni ngă leh kơ drei tăm lui ôh, dŏ anăn. Lăn čuôm anei, dŏ anăn. Sĭt, sĭt ngă dôk Yuăn, anôk dôk anei, anôk pă Mi, pă ih, ñu ƀuh ană Jrai, drei ñu hŭ ñu luă gŭ mơh kơ ană phung drei hă, hiăm pă ƀiădah ñu mưč, msĕ tui dôk Việt Nam dih. Yuăn leh, tĭng Yuăn leh. Jang kơ ñu blŭ, dang Yuăn California. Ñu čŏng cộng sản leh, tu tao anăn ñu. 17, 18, 19, 20. Tlâo thŭn ñu čŏng cộng sản ñu ƀuh tĭng. Diñu mâo tui, diñu ƀuh, diñu bi dlao, bi dlao mă, bi mưč mă čơ anei diñu kriêp leh čơ anei. Diñu dlao bruă ñu ngă mâo djŏ, Aê Diê mâo khăp ôh. Ñu mdei leh tlâo thŭn leh, ñu mdei leh. Sĭt drei nao kơ klei, drei nao kơ klei blŭ, kơ klei čang, kơ klei êngiê, drei nao klei phiăn, Aê Diê đru drei, Aê Diê srăng đru bruă. Dah ih nao leh, ih dlao Mi Yuăn, ih dlao mă Yuăn, tang jai yang jhat lŏ, yang jhat lŏ ngă kơ drei mơh, Yuăn lŏ ngă kơ drei, ñu kơ lŏ leh ôh. Dang Yuăn, Yuăn ƀuh tĭng hai nghìn mười, 17, 18, 19 lăng, 15, 19, đa mâo brei êa, đa mâo pui Yuăn, ƀing Yuăn kơ anei phŭk tai, tơpă tu, dua tu, đô, đa tu si ngă, lŏ dưi ngă, anei kriêp, anei. Dang dŏ boh blŭ, dŏ dĭm niê, dŏ ñu pia dŏ farm, anăn farm dŏ mniê sa ñu blŭ. Dlao, bi dlao mă, bi mač mă, ai, bi mưč, ai. Mjŏ săn. Kăn ti klăn kâo. Leh. Ta yuang klei đăo arăng anei. Čang hriê kâo, hriê mâo kâo ya thâo, dê ngă kâo hriê mâo kâo mâo thâo. Dŏ anei, dŏ ê čang dlao Mi, dlao mă, ê mâo pơphao lu dưi. Ta anei mâo pơphao, mâo djŏ săn ơ ta, ta nao pơ lŏ gŭ. Djŏ mơh, tơ ih blŭ, djŏ mơh, găl mơh kâo mơ̆. Tơ, ah. Yeah. Kâo ƀuh jih lah. Dang. Ok, kâo čiăng lač ih tam ta, ih dah kâo thâo lu lah. Phiên sự, phiên sự čar sa, sa čô dĭng buăl Aê Diê ñu bi rai. Sa mnĭt mông anei sa tui ma tui bŏ khan. Sa čô. Anăn yuôm dê kuan Aê Diê drei. Pơ anăn, ya anăn plei ta ară anei dôk tơkưn, tui duah, tui tơña lăng, tui ih ƀuh, ih dôk pơ čar Mi hă anei, dŭm mĭt wa khua mduôn ta, ñu nao pơ čar tač êngao tih anăn, hiăm pă ih ƀuh tlei pơmĭn ƀing ñu, ñu mă bruă, djăl leh mơh kơ ană ƀuôn lan ta ƀiădah hiăm pă, kiă tơ ih ƀuh. Kâo blŭ, yang khua prŏng mơh, jing ñu, ñu mă ni mơh, kâo yang dai anei, mă Hiu, ih thâo mă Hiu, Jarai. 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 Mă Ti, Hiu. Ti ƀuôn ñu? À, anei kâo thâo ñu. Hă. Ñu blŭ jăk mă, ñu blŭ kơ anei ñu kčŭt, kčŭt thŭn anei ñu. Khua drei leh. Ƀiădah hruê anei kâo êgei kơ klei dưi leh. Snei dê yang khua, snei dưi leh. Ñu lŏ knang kơ kâo hruê anei. Aha. Jăk leh anăn. Dŭm. Ƀuh mă Hiu dŏ kơ pĕ dŏ Yuăn ngă dŏ mniê mmuñ dŏ anăn. Ƀuh dŏ bài Jarai ñu mmuñ dŏ anăn, bài ñu mă Jarai. Bài dŏ ñu dŏ. Ƀuh dŏ bài dŏ, bài anăn mơh mmuñ bài dŏ, anăn dŏ. Bài krŭ hă, ñu mmuñ bài krŭ hă? Ơ, bài krŭ mơh, bài tăp ênang mơh ñu mmuñ dŏ, ƀuh bài dŏ, bài ñu mmuñ anei lah. Bài ñu mmuñ ñu sáng tác, kơ Rale, Rale sáng tác. Rale sáng tác mơ̆ dŏ, ti ƀăng Rale anei, ñu sáng tác, ơ? Bài dŏ, bài ñu mmuñ. Mă Hiu ngă. Mă Hiu kâo thâo, mă Hiu ñu đăo gah Khŏp ñu leh. Ñu gah plei pa leh ñu. Ñu leh, ñu hai ñu sáng tác bài leh ñu, ñu. Djŏ leh. Kâo thâo ñu leh, ca sĩ leh, ñu leh, hai leh ñu. Ñu dôk, ñu mmuñ dŏ ñu, siêu hit anei yơh. Yeah, yeah. Anăn yơh, Ôi, liê či bruă ñu lŏ wĭt lŏ knang kơ kâo. Anăn pô dôk, kâo lŏ liê sa mta, ƀiă jăk pioh klei bhiăn anăn. Kâo dê mâo klei dưi, jing dah kâo lač, kâo ka thâo lač. Mtao đưm đă lă lâo mtao êmuh leh, jih jăk jăk, jih jăk ƀơi êmuh tơdŭk jăk arăng êmuh mtao lă. Arăng lĕ brei phai êmuh mtao kăn čiăng, lĕ brei thê mtao kăn čiăng. Jăk mtao, mtao mâo čiăng ôh, mtao čiăng kơ êlah êmuh, mtao čiăng ƀơ̆ng. Jing êlah yơh, ih dĭ ngă jăk mtao mnơ̆ng. Dĭ kơ. Ơ, djŏ leh. Leh mtao čiăng kơ êlah mtao. Jing ngă ih ngă leh mtao čiăng kơ êlah. Êlah thâo blŭ klei siam. Dah ih čiăng kơ prăk ăt mâo êlah mơh. Čiăng ih ƀuh siam ăt mâo êlah mơh. Dah ih čiăng năm čar ăt mâo êlah mơh. Djŏ dĭ, djŏ dĭ ih blŭ ĕ. Dah ih ƀuh lăp ôh, ƀuh lăp ôh lah. Djŏ dĭ, djŏ dĭ ih blŭ ôh. Lah dĭ mơh. Mơ̆ng jih lah, mơ̆ng lah ai lah. Nơ̆ng ta êmuh ƀuôn sang, hơdai čuh êmuh, nơ̆ng brei ñu teh kăn čiăng, teh kăn čiăng. Nơ̆ng dŏ ih čiăng lah, ih brei lah ñu kâo. Leh arăng brei lah mta pơ̆ng, mta hơ̆k ai, mta hơ̆k ai, brei ñu kơ thâo lah, ñu kơ thâo dah lah. Dah rei mă ai dĭ, hưn kơ kâo tơña kơ thâo, tơña mta ñu čô dĭ lah, tơña lah. Kâo lĕ wĭt mĭt ñu lah, êlah anei, dah čiăng blŭ čiăng kơ ƀuh, ăt siam mâo êlah mơh. Dah čiăng kơ mdrŏng mâo êlah mơh. Dah čiăng năm blah čar ăt êlah mơh, blŭ arăng brei blŭ čŏk ta êlah mơh. Nơ, anei êlah jing yơh. Nơ nơ. Lu săk mnuih mơ̆ lĕ tơl čiăng kơ êlah dah amâo tŏ siam ôh. Hruê anei jing hruê tal êlâo kơ hưn čih arăng mâo añ mnuih mâo ti čar Mi ka thâo, si ngă pia êlah mâo thâo. Ing ñu mâo êngiê êlah. Hŏng mâo thâo klei kơ êlah. Ih jăk pia êlah. Dah ih čăm mdrŏng ăt mâo êlah mơh. Pơ anôk ih dôk anăn, kâo ngă êmuh anôk ih dôk anăn ƀă lu mơh, ƀing ayŏng adei mĭt khua wĭt mduôn anôk ih dôk anăn hă? Ti ƀăng ih dôk dih. Ơ, lu mơh, ti ñu phung mduôn lu mơh, jăk mơh. Ơ hă, Ñu ƀuh ôh, ƀiădah anăn lĕ kâo mŭt kơ phung bruă lĕ jing kâo, kâo tŭ ñu jăk ti ñu, bruă lĕ ñu, tui lĕ ñu ƀiă mơh jing ñu jăk ƀiădah. Dê jăk lĕ, dê jăk msĕ si sa. Dĭng buăl Aê Diê mơ̆ng dlông dliê ñu ăt truh rai mơh. Dĭng buăl Aê Diê truh mơh, phung sang truh mơh. Tui jih. Dah mơh ti sư kâo, ăt mơh dah, mơh lah, dah ti sư kâo lah. Pơ ară anei, ară anei anăn, djŏ lah. Anăn. Snei Yuăn huĭ, Yuăn huĭ snei ñu lač snei mơh Yuăn huĭ snei. Sa čô mnuih, Aê Diê ưč mơi. Mâo pô dưi tŭ ñu ôh. Mi pia yes. Yes dah no, no yơh. Aê Diê lač dah kâo brei ñu brei dưi ñu srăng dưi. Dah kâo brei ñu mâo dưi, mâo dưi ôh. Dŏ anăn, ai, dŏ anăn, jih jang ñu huĭ kơ pô anăn. Leh anăn sa lĕ ñu lač snei mơh, klei Aê Diê blŭ hlăm Rôm lĕ. Klei pô mjing msĕ knur pô srăng ruă srăng mlei. Dah Aê Diê brei klei dưi kơ drei pô mkăn lŏ čiăng lŏ mă ñu mâo dưi ôh. Mâo lŏ srăng dưi ôh. Pơ anăn, tơ anăn, yang ih kăn tơña êmuh ih ƀă, pơ anăn, si ngă ih dôk ih ti sui leh dŭm pluh thŭn leh lĕ? 21. 21 thŭn leh. Sui leh mơh ih. Sui leh. Pơ mă hiu hŏng ih anăn, anăn wa ƀĕ hiu hŏng ih leh lâo. Lâo ñu dih. Sang ih ñu giăm mơh dih. Kâo mdih nă tuôm năn ñu kâo, bui sang ñu, ñu rlê dih. Rlê. Dih dua hrăm, kâo dua hrăm ñu dua blư̆, kâo dua hrăm, ñu hơ̆k kâo. Leh kâo tuôm kâo ñu mơh. Pă kơ ngăn leh. Pui. Kâo ñu hơ̆k ai. Kâo mui ôh kâo. Kâo snei kâo, Aê Diê kâo, dah kâo nao kơ Yuăn, ti kâo Aê Diê Yuăn, Yuăn hơ̆k mơh. Kâo bi čăp pô čar hơ̆k jih. Snăn ñu msĕ si ñu mâo leh, ñu năng si Aê Diê brei ăt mơh jih. Kâo dôk kâo kơ Yuăn, kâo čiăng mŭt kâo lam, kâo čiăng lač kơ klei kơ ñu čiăng mŭt jih lăn čar ñu čiăng jăk ñu kâo thâo leh ñu ka brei nao ôh, kâo leh. Leh dah ñu brei kâo nao leh kâo hưn kơ phung bruă yơh. Hŏng mah, hŏng Nai Rom, hŏng mah Liu, ya khua pô mtô anei kâo brei ñu čih hră čih. Si klei ñu čiăng ñu čih, si klei čiăng ñu wĭt lač Yuăn. Hŏng mah hră anăn kâo lŏ hriăm leh kâo lŏ srăng lač kơ Yuăn leh. Mă klei hriăm ñu, klei hriăm kâo. Leh ngă mtô mâo hlăm, leh mtô mâo 20 čô, 20 čô čih. Snăn kơ. Kâo mâo lač ơ kơ klei kơ ngă yơh. Kơ êwa dê, kơ êwa dê, mâo huĭ ôh, snăn kơ. Ơ, ta kơ nao yơh, ê. Snăn kơ. Anăn ƀiădah dôk kâo, kâo ngă leh kâo čiăng čih jang dê. Wĭt ƀing Thai, wĭt čar Mi, djăp boh čar wĭt Việt Nam dê, dê gơ̆ ih mŭ. Anăn dê čih hră, kâo čih hră, kâo dê suan hră, ngă mă hră, kâo blŭ mơ̆ng Yuăn. Ơ, djŏ lah. Ya dôk ngă anei leh, amâo djŏ dôk ngă hjăn, dưi čih jang ngă leh. Ơ, ti kâo. Ta ngă čô si ti khă dah ta rơgơi tơ mâo thâo tơ mâo ta ƀuh mâo kông ngăn sa anei dua leh tôm tlei blŭ ta kăn tôm anei yơh. Ta ƀuh tlei blŭ kơ ñu djăp. Leh anăn truh kơ dih arăng êmuh boh kâo. Ai êmuh kâo, ai mă snei ih hĭn. Where you from? I like, I'm from Vietnam. What you want to talk? I want to talk my freedom, my country, my people, Montagnard. Leh ñu lŏ lač msĕ si klei čiăng. Pơ anei, kâo čiăng blŭ kơ klei găl kơ Dega mơh. Arăng êmuh kâo. Dŭm čô diih čiăng ngă bruă ti khua? Ti khua lač phung hmei anei. Anei phung hmei 50 čô ƀing hmei. Phung ti kŏ anei. Phung dah ti tluôn dŭm million phung kơ tluôn anei. Ya, dŭm boh čar mă support hmei. Hlei kŏ, kâo lač ya, kŏ, ya. Dah anăn ñu hriê, lŏ kơ ñu hriê, anăn hmei hŏp dah anei. 50 čô gơ̆ dih leh kâo snei kâo blŭ bĕ la jih jang đuč. Dah hriê jih jang hmei mâo mâo prăk mơh, leh lu diñu lu bruă kâo bĕ la blŭ brei kơ ñu. Anăn arăng êmuh dŭm čô dih, arăng êmuh. Luôn luôn kơ ta blŭ bruă lăn čar, arăng êmuh dŭm čô anăn êmuh. Ơ, arăng kiăng tơpul jing ê. Dah êdei blei sang čar Mi arăng êmuh dŭm čô ê mơh. Dah êdei sang Aê Diê arăng êmuh dŭm čô ê mơh, arăng mă, what you want? I want make a church. Wăt čăm kra sang Aê Diê. Dŭm êpul klei đăo arăng lač. Klei lač đăo, mă đăo êma čô abu brei ôh, jing dah ƀiă anei. Đăo ƀiă lu 50, 500 kơ dlông kơ, anăn brei lăn kơ ê, brei sang Aê Diê, yang đru prăk kơ ê. Snăn, chính trị ăn sẹo mơh, chính trị. Ê thâo, ê thâo kâo tìm hiểu lu, Canada, 40 thŭn ñu mâo klei ñu Canada. Anei Quebec City ñu dôk 30 thŭn jăn ñu. Ñu mâo plih, ñu mâo khan, mâo sa čô piên, mâo anei dra djăp, ñu kâo kiă kriê jăn ñu aka brei. Akăn brei anăn Canada, kâo kiă kriê jăn. Ơ, anăn ê. Mâo luật ñu mơ̆n lĕ. Snăn, snăn drei čiăng ngă kiă kriê drei pô lĕ, drei bi kjăp ai tiê drei ƀiădah. Snăn drei ka mâo ƀiădah, drei bi kjăp čih kngan drei. Drei kjăp čih kngan anăn drei, drei kâo arăng brei, si ngă, ñu pia đu văn bản drei čih arăng sĕ si pia, čăp kjăp drei leh. Brei. Mâo djăp drăp sĕ thâo ngă, mâo djăp drăp. Ơ, ti kâo. Mrô sa drăp, mrô dua, mnuih khua gum gôp mơh dah mâo kơ drăp lah. Mnuih đa bơngŏ, đa bơyŭ dleh lah. Tơ kâo ƀuh anăn ayŏng adei ta dleh. Ayŏng adei ta dôk ih anăn msĕ mă đa pơtih, đa pơtih, đa pơtih, đa lĕ mơi anei jơ̆, đa lĕ deh kơ Yuăn, đa lĕ deh kơ Đê, đa lĕ dih kơ Jrai. Ô, dleh lông tông čih. Ui, dôk ăn dah kâo dôk blŭ dah kơ Yuăn kâo, kâo jing čih čih dôk. Lĕ kâo dưi lač čih.